نیشنل پارٹی اور بی ایس او پجار کی جانب سے نیشنل پارٹی کی مرکزی کال پر پریس کلب خضدار کے سامنے مظاہرہ کیا گیا۔ مظاہرین کی قیادت کر رہے تھے ضلعی صدر عبدالحمید ایڈوکیٹ۔ مظاہرین نے کہا کہ بلوچستان میں من پسند امیدواروں کو الیکشن میں کامیاب قرار دیا گیا ہے۔ مظاہرین نے ڈی آر او کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے جیتے ہوئے امیدواروں کے رزلٹ کو تبدیل کر دیا گیا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اینو نا دا احتجاج نا مقصد مرکزی کال نا مطابق ننا یعنی کینڈیڈیٹ آتے اوفتا ہرا کہ رزلٹ اسک او نوٹیفکیشن ءِ منسوخ کننگ، اوفتا ہرا کہ رزلٹ ءِ تبدیل کننگ نا خلاف پورا بلوچستان ٹی ننا نیشنل پارٹی نا کارکن آک سراپا احتجاج ءُ، اور دا احتجاج ہمو ٹائم اسکا رہینگو، اے ٹائم اسکا دا ننا ہرا ووٹ آتے دزی کرینو، اور دافتا ہرا نوٹیفکیشن ارے نا کینڈیڈیٹ آتا کھٹوکا، اوفتے اسکا واپس نوٹیفکیشن کتنو، کامیابی نا او ٹائم اسکا نا احتجاج جاری مرو انشاءاللہ۔ الرحمن الرحیم۔ اینو نیشنل پارٹی خضدار مرکزی کال ئنا مطابق آ دا احتجاجی مظاہرہ ءِ پریس کلب نا مونا کننگ ٹی ءِ۔ احتجاجی مظاہرہ ءِ دا خاطرا کننگ ٹی ءِ کہ بلوچستان بھر ٹی ننا ہرا منتخب مروکا نمائندہ آکو اوفتا نوٹیفکیشن ءِ روکنگانے یا منسوخ کننگانے، ہرا اوفتا منظور نظر بندغ آکو اوفتے نوٹیفائی کننگانے۔ نیشنل پارٹی دا عمل نا بالکل مخالفت ءِ کیک، دانا بھرپور مذمت ءِ کیک۔ نن دا سمجھنا کہ ہمو آواز کہ بلوچستان نا آواز اس ارے یا ہمو توانائنگا آواز کہ بلوچستان نا حقوق نا ہیت ءِ کیک، بلوچستان نا بنیادی مسئلہ تا ہیت ءِ کیک، اینو اودے پارلیمنٹ آ آؤٹ کننگ نا کوشش ءِ کننگ ٹی ءُ۔ دا اسہ انتہائی اسہ غلطو عمل اسے، دانا نن بھرپور مذمت ءِ کینہ اور نن دا ریاست ءِ متنبہ کننگ خوانہ، ریاستی مشینری ءِ کہ ہرا مداخلت ءِ او سیاسی اور جمہوری عمل نا زیہا کننگ ٹی ءِ، ہرا حقیقی آ قیادت ءِ او پارلیمنٹ آ مر کننگ نا کوشش ءِ کننگ ٹی ءِ، دا ریاست نا خدمت ءِ کننگ ٹی اف۔ دا ہمو بندغ آتا خدمت ءِ کننگ ٹی ءِ کہ ہرا ریاست آ مر بندغ آکو ہموفتا خدمت ءِ کننگ ٹی ءِ۔ لہذا دا عمل نا نن مکمل خلاف ان اور دانا خلاف آ مزاحمت کرون، ہمو وخت اسکا مزاحمت کرون کہ جب تک ننا ہرا کہ بنیادی ہرا حق ءِ او ننے ملے۔ مظاہرین نے کہا کہ اگر ہمارے مطالبے کو تسلیم نہیں کیا گیا تو ہم مزید اپنے احتجاج کو وسیع کریں گے، جس میں شاہراہ کو پورے بلوچستان میں بند کر دیں گے۔ رپورٹ مرتضی بلوچ، وش نیوز، خضدار۔